Кудымкарись Субботин-Пермяк нима краеведческӧй музей нуӧтӧ паськыт удж фонддэзісь экспонаттэзлӧн реставрация сьӧрті. Сы йылісь, кытшӧм торрез вӧлісӧ бытшӧмсьӧтӧмӧсь бӧрья кадӧ, висьтасяс менам коллега Людмила Дмитриева. Реставрация кӧть кытшӧм музей понда зэв колана удж. Кудымкарись Субботин-Пермяк нима музейын видзчисьӧны реставрациясӧ тысячася унажык предмет, шуӧ фонддэзлӧн юралісь хранитель Татьяна Зубова. Реставрируйтны мийӧ старайтчам каждый год, потому что сійӧ требует госзадание. 10 предметов сія это задание, план миян на год. Но кыдз бы мийӧ кошшам, кошшам кытшӧмкӧ средства и старайтчам всё равно 10-ся унажык реставрируйтны. Мӧйму 16 предмет. Тавося планнэзын бытшӧмсьӧтны 10-ся унажык тор. Невнаӧн быд фондісь. Реставрацияӧн вермӧны занимайтчыны только дипломированнӧй специалисттэз. Кудымкарын сэтшӧммес абу. Этасянь колӧ кошшыны нійӧ мӧдік каррезісь. Быдкодь предметыс ассис донсӧ видзӧ. Вот. Сія предметыс, кӧдалӧн ӧддьӧн уна уджыс, сія сулалӧ ӧддьӧн дона. Эта миян картина сувтіс 10 тысяча гӧгӧр. Музейын уна предметтэз, кӧдна висьтасьӧны коми-пермяккезлӧн культура йылісь. И джыныс умӧль состояннёын, шуӧ Татьяна Васильевна. А вот эта предметыс, 19 векся икона «Огненное восхождение пророка Ильи на небо», шедіс музейӧ эшӧ 1975 год вотӧдз. Кӧр и кин сійӧ татчӧ вайис, ӧні некин оз тӧд, сылӧн авторыс сідзжӧ неизвестнӧй. Эшӧ неважын эта енпӧв вылын етша мый тыдаліс, а ӧні сія югьялӧ виль краскаэзӧн. Всероссийский художественный научно-реставрационный центр имени Грабаря босьтіс миян весь эта работасӧ реставрируйтны. Вот. Сідзжӧ сія эшӧ ӧтік картина босьтіс, «Смеющийся» шусьӧ, Варнек художникыс. Вот. И ӧтваын сувтіс сія 300 тысяч рублей. Этшӧм сьӧм музейын абу. Этасянь быд год музей керӧ федеральнӧй заявкаэз, например, «Культура России» нима программа пырйӧт. Эмӧсь и сэтшӧм экспонаттэз, кӧднӧ вайӧтӧны нормативнӧй состояннёӧдз музейись уджаліссез. Мӧйму гожумнас татчӧ поступитісӧ куим экспонат: 50-60 годдэзся машинаэз. ГАЗ-АА лӧсьӧтісӧ мӧйму. Асьным, миян асланым работниккез, реставратор Инна Валерьевна Макарова и зав. производственными мастерскими Евгений Николаевич Дунин реставрируйтісӧ ГАЗ-АА, машина ГАЗ-АА. Медбы лӧсьӧтны эшӧ кык машина, колӧ не етша сьӧм. Музейлӧн бюджетыс абу ыджыт, этасянь татӧн примитӧны бы спонсорскӧй сьӧм. Реставрационнӧй уджжез ӧні колӧ керны и мӧдік машинаэз вылын. Таво гожумнас ни ГАЗ-51 лоас бытшӧмжыкӧн. Быдтор ловья лыддьӧны татісь уджаліссез. Этасянь музейыс и одзлань пондас старайтчыны керны сідз, медбы экспонаттэс кольччисӧ виль поколеннёэз понда. Людмила Дмитриева, Евгений Фирсов, «Вести», Кудымкар.